علاقہ غاتا خوبصورتی اور زیبائی کہ ارے اللہ پاک تخانے سرسبزی ٹی اور سرسبزی ہراڑے مریک اوڑے کہ ارے مخلوق ہمو جاگہ نا خوش و آباد مرہ اور خوشحال و زند اس تیر کیرہ۔ لیکن بدقسمتی کہ سوراب نا ہرا ایریا غاکو، ہراتے ٹی کہ ارے جنگلات نا کہ ارے بچوکو اگہ پش اس درخت اریر ہراڑے اوتے کہ ارے رکھوکو اوفتے سنبھالوک اف اور آخر کار او ہنانو آخری مرحلہ ءِ سر مسنو۔ لیکن دا ٹیم اسکان اوتے کہ ارے نئے حکومت نا کنڈان، نئے کہ محکمہ جنگلات نا کنڈان سنبھالانو، مخلوق تینا کہ ارے ہرا صلاح و سوچ اٹ تینا مدد تینٹ کہ ارے اوتے رکھانو۔ تو بابو نن دا بارو اٹ علاقہ نا گڑاس مخلوق تون ہیت و گپ۔ جنگلات نا حوالہ اٹ دا ڈسٹرکٹ سوراب اٹی قدرتی طور پر بھاز مقامات آ جنگلات ارے دنکہ سوراب تنک آن شروع مریک ہرا جلے شادازی اسکا یا مونی نال اسکا کائک۔ داٹی قدرتی طور پر مست انتہائی زیادہ بھلو بھلو جنگل مسنو، اینو نما ننا مون اٹ او انتہائی تباہ و بربادو۔ یا علاقہ ٹی مختلف پین جاگہ غا کئی قدرتی او جنگلات آکو تو مخلوق ء دا بارٹ معلومات اف، کاٹ کننگ ٹی او، بٹنگ ٹی، ہشنگ ٹی او تا۔ لہذا محکمہ جنگلات بالکل وزٹ کپک، مخلوق ء دا بارٹ سمجھائفپک اور تینا ذمہ داری ء نبھائفپک ہچو صورت اسے ٹی کہ بھئی دا ننا جنگلات آکو، داتا دا فائدہ غاکو۔ او بارٹ ہچ معلومداری کپک۔ کنا گزارش ء بریر وزٹ اس کیر، سروے کیر، ہریر دا جنگلات آتے انت انت ضرورت ارے ٹی تا، ہرا وڑ دافتا خیالداری ء تخوئی ء ننے۔ اور سر ادا ہمے علاقہ انچیں ساریا ہما پیشریں وختا بوتا، سرسبزیں علاقہ بوتا، لیکن انو اے ٹیما اے دورا ادا ترا گلاس آپی ورگی نہ رسی۔ ہمے علاقہ خشکیں۔ اور ادا ساری ء سرسبز بوتا، بلائیں بلائیں جنگل بوتگاں۔ نو ہمے جنگل آہستہ آہستہ ختم آ ہلتگاں۔ اور ہمے سوچ، ہمے فکر ادا نہ جنگلات آستے، نہ کہ ہمے دیمے مردمان آستے۔ بھی گزارش کناں من آیاں چے کہ اپیل کناں ہمے چیزاں کہ ہمے اے چیز ختم بوگا ہے جنگل۔ ماشاءاللہ علاقہ گدر سوراب داڑے مست انا پیرنگ آتے نن خنان کہ او ہیت کریرہ کہ دا سرسبز ء اور جنگلات والو علاقہ مسنو، درخت زیادہ مسنے داڑے، لیکن داسہ ہمو توجہ سرکار نا کنڈان ہم افک، عوام نا کنڈان، لیکن ہمو درخت آک ختم مسر ہنار بے سنبھالنگی نا وجہ غان۔ نم بنگرے کہ ہرا وڑ اٹ کہ ارے ننا محکمہ جنگلات نا کردار اور کارکردگی اور ایلو کنڈا کہ ارے ننا علاقہ ٹی اخس کہ ارے دے پہ دے آن درخت آک کم مرساٹو۔ سوچ اندادے ننا نوجوان مخلوق نا کہ داتے کہ ارے اسہ وڑ اسے ٹی بچفوئی ء، لیکن دافتے بچفنگ کہ دے مون مستی برو اور گام ہرفسا کہ ارے ننا ماحول ء خوشگوار کننگ کن ننا جنگلات آتا حفاظت ء کرو۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔